Uwa, tjukurpa nyangatja ngayulu wangkanyi wati kutjutja tjungaṟi nyakunytja. Wati paluṟu kunyu nyinangi ngura kutjupangka munu paluṟu kuliningi, "Wanyu kaṉa ara ngura kutjupakutu." Munu kunyu paluṟu ankula, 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 ankula nyangu maḻu nyinanyangka. Munu kunyu maḻu wakaṉu kuḻaṯangka. Munu kunyu ma-pitjala mantjiṟa ngalya-iṯarikatira tjunu, munu tjuni aḻaṟa waṟu mantjinu, waṟu mantjinu munu tjaṟarpungu, tjaṟarpungkula waṟu tjuṯa tjunkula tilinu. Munu kunyu maḻu panya pauṟa wiyaringkula nyinangi, munu kunyu kuḻaṯa piṟuku mirpinymanangi ngula piṟuku maḻu wakantjikitjangku. Munu kunyu nyinara, nyinara nyangu mina puḻka pitjanyangka, munu kunyu paluṟu kuliningi, "Nyaaringkuṉa?" Puṯu kunyu kuli-kulinu. Munu kunyu maḻu panya uraṉu, munu mapalku palyaṟa maḻu panya palyaṉu. Ka kunyu mina panya ngalya-punkaṉu. Ka kunyu ma-wirtjapakaṉu. Munu kunyu nyangu nyanga tjungaṟi ngarinyi. Tjungaṟi nyanga wiṟu ngarinyi. Munu kunyu mantjinu. Mantjiṟa kunyu katinytjikitjangku kuliningi. Palu wiya, ma-waṉingu kunyu. Ka mina panya puḻkangkulta ngalya-punkaṉu. Ka kunyu tjungaṟi panya palunya paluṟu ma-waṉingu. Ka kunyu ngura kuḻpi ngalya-ngaṟangi. Kuḻpi puḻka, kuḻpiringu kunyu. Munu kunyu kuḻpi puḻkanya ngalya-pupangi. Ka kunyu wati panya paluṟu ma-tjarpangu. Munu kunyu tjarpara ngaringi unngu. Munu kunyu ngarira tjiṉṯuringkula nyangu, "Ai, kuḻpi panya wiya ngaṟanyi. Yaaltjiringu?" Munu kunyu paluṟu piṟuku pakaṉu munu kunyu anu piṟuku ma-pitjangi. Ma-pitjala, ma-pitjala nyangu nyanga maḻu nyinanyi. Munu kunyu maḻu panya palunya pauṉu. Munu ngalya-iṯarikatira tjaṟarpungkula waṟu tjuṯa tjunkula pauṟa wantingu. Munu kunyu nyinara, nyinara tangkaringkunyangka mantjinu munu palyaṟa, kuka panya palunya tjananya palyaṟa, palyaṟa, ka kunyu mina puḻka piṟuku ngalya-pitjangi. Ngalya-pitjala ngalya-puyinu. Ka kunyu puṯu kuli-kuliṟa kuka panya tjuṯa mantjiṟa ma-wirtjapakaṟa nyangu, "Ai, tjungaṟi nyanga ngarinyi." Piṟuku kunyu ngarinyi, ka kunyu ma-pitjala uraṉu, tjinguṟu paluṟu mukuringi munu uraṉu. Palu paluṟu wiltja palyantja wiyaṯu puṯulta kuliningi, munu paluṟu ma-waṉingu panya tjungaṟi panya palunya. Ka piṟukuṯu kuḻpiringu munu ngalya-pupangi wiṟu nyaraṯu. Ka kunyu ma-tjarpara ngaringi, munu kunyu kunkunaringu. Munu kunyu kunkunarira tjiṉṯuringu, ka kunyu pakaṟa puṯu nyangu, "Ai, kuḻpi panya yaaltji? Wiya, nyangatja ngaṟangi." Munu kunyu piṟuku ma-tjaataringi. Piṟuku kunyu ma-pakaṉu, munu kunyu anangi ankula, ankula piṟuku nyangu maḻu nyinanyangka. Munu kunyu piṟukuṯu wakaṉu maḻu panya palunya. Wakaṉu munu ngalya-iṯarikatira tjunkula tjaṟarpungkula waṟu kutjaṟa pauṟa wantingu. Munu kunyu nyinangi ka tangkaringu ka maḻu panya mantjinu munu palyaṟa ngalkuningi nyinara. Watarkungku nyinara ngalkuningi. Ka kunyu ngangkaḻi puḻkanya ngalya-pitjangi, munu kunyu ngalya-puyiningi, ka kunyu pakaṟa puṯu kuli-kuliningi, munu kunyu, "Mari, wati yaaltjingkaṉa ngariku, yaaltjingkaṉa?" Ma-wirtjapakaṟa nyangu, "Ai, tjungaṟi nyanga ngarinyi." Munu kunyu tjungaṟi panya palunya mantjinu. Munu kunyu kuliningi, "Ai, tjungaṟi kuranya." Ma-waṉingu. Ka piṟuku kuḻpiringu ngalya-pupangi kuḻpi puḻkanya, ka ma-tjarpara ngaringi, munu ngarira tjiṉṯuringkula wankaringkula nyangi, "Ai, yaaltji panya nyaapa?" "Kuḻpingka-maṉṯu panyatja ngaringi. Nyangatja wiya ngaṟanyi." Piṟuku anangi, ma-pakaningi kunyu piṟuku. Munu kunyu ankula, ankula piṟukuṯu nyangu maḻu nyanga nyinanyi, ka kunyu maḻu panya palunya wakaningi. Munu kunyu wakaṟa ngalya-iṯarikatira pauṟa, pauṟa wantingu. Munu kunyu nyinara tangkaringkunyangka mantjiningi munu kunyu palyaṉu, palyaṟa palyaṟa nyinara ngalkuningi. Ka kunyu ngangkaḻi puḻka nyanga ngalya-pitjangi munu kunyu ngalya-puyiningi, ka kunyu paluṟu pakaṟa puṯu kuli-kuliṟa maurtja pakaṟa nyanga tjungaṟi nyanga ngarinyi munu kunyu tjungaṟi panya palunya mantjinu munu kunyu ma-waṉingi, ka piṟuku kuḻpiringu. Ngaringi ka kunyu ma-tjarpara ngarira tjiṉṯuringkula pakaṟa puṯu nyangangi. "Nyangangkaṉa panyatja ngaringi, wiya palatja." Piṟuku tjaataringu munu kunyu anangi. Ankula ankula piṟuku nyangangi maḻu nyanga nyinangi, ka kunyu maḻu panya wakaningi. Munu wakaṟa wiyaringkula pauningi piṟuku nyinara. Watarkungku aṟiṯu pauningi. Pauṟa, pauṟa, ka kunyu ngangkaḻi pungangi munu kunyu ngangkaḻirira ngalya-pitjala ngalya-puyini, ka kunyu puṯu kuli-kulini munu kunyu pakaṟa maripakaṟa tjungaṟi panya palunyaṯu nyangangi munu kunyu uraṉu. Munu piṟuku ma-waṉingi, ka kuḻpiringangi. Ka ma-tjarpara ngarira tjiṉṯuringkula pakaṟa puṯu nyangangi. "Yaaltjingkaṉa panyatja ngaringi, nyangangkaṉa panyatja ngaringi?" Munu kunyu piṟuku tjaataringi. Piṟuku kunyu pakaṉu munu kunyu ma-pitjangi. Ankula, ankula piṟuku nyinara maḻu nyangu. Nyangulta kunyu. Mina nyanga pitjanyangka kunyu pauṟa, pauṟa piṟuku kuraṟa palyaṟa ngalkula, ka kunyu mina ngalya-punkaningi, ka kunyu pakaṟa puṯu kuli-kuliṟa maurtja pakaṟa tjungaṟi panya nyakula mantjiningi munu nyakula ma-waṉingi, ka kunyu kuḻpiringangi. Ka kunyu ma-tjarpara ngarira wiyaringu. Wiyaringkunyangka pakaṟa kulini nyanga, "Ai, yaaltjingkaṉa panyatja ngaringi? Wiya, palatja." Munu kunyu piṟuku ma-pakaṉi. Kulintja wiyaringu. Ngaṯa paluṟu anangi. Ankula, ankula, ngulalta kunyu paluṟu kutjuwaṟalta ankula, ankula puḻi palunya kunyu waṉikatingu, tjungaṟi palunya kunyu waṉikatingu. Nyakula kunyu, "Wiya, wanti," munu kunyu ma-waṉingu. Munu piṟukulta anu paluṟu. Ma-nguriningi piṟuku maḻu. Ma-nguriṟa, ma-nguriṟa nyinara pauningi maḻu panya wakaṟa, pauṟa, pauṟa, pauṟa nyinara mantjiṟa palyaṟa ngalkuningi, ka mina kutjuwaṟalta puḻkanya pitjangi. Ngalya-pitjala, ngalya-pitjala kunyu ngalya-puyinu. Puḻkangkulta kunyu ngalya-puyinu, ka kunyu maurtja pakaṟa nyanga ngarinyi. "Wanyu kaṉatju urala puḻi nyanga, tjungaṟi nyanga palunya." Ilaṯu munu kunyu uraṟa ma-waṉingu, ka kunyu panya nyaalta wiltja kuḻpi paluṟu panya tjinguṟu aḻatjara, aḻatjara ngaringi, ngaṟangi. Ka kunyu ma-tjarpara ngarikatira, ka kunyu panya iritpilta punka-punkaningi kuḻpi panya palula katunguṟu punka-punkaṟa, punka-punkaṟa mina puḻkangku aṟiṯu puyiṟa panya palunya wiyaṉu. Ka kunyu ilungu.